Bahabana 'akinai hanopaka a'i erama baha aonai, 'Abi hanona aba ua'a. 'Abi hanona Keriso. 'Abi hana Tirama ohi temiaho. 'Abi hanona Tirama. Ia hana bahabana 'akinai Tirama ohi temiaho. Tirama ebabai tabakia ikoikiai hana 'Abi weianai terama. Terama tabakia ikoikiai hanona ha kipona a'i erama. 'Abi hanona mauri pokina, ba mauri weiana hanona maearima ekia ea. Ea hanona e'ara wapura aonai, ia wapura hana ea a'i nihao abuna. Tirama hau ha euhuna emai, ia atana hanona Ioane. Ia emai maearima herekiai ea pouna kehinana. Ia paunai maearima ikoikiai ea pouna kateona ba katea'ikakauma. Ia kipona hanona ea weiana aha'i, ia ea pouna kehinana paunai emai. Ea tohana hanona emai hanopakai maearima ikoinai herekiai kebaeanakia. Ia hanona hanopaka aonai. Hanopaka hanona ia 'eunai erama. Iamo hanopaka hanona ia a'i e'iobina. Ia ena hanopaka tohana haukia herekiai emai, ia kipona ena maearima tohakia hanona a'i tea'i taeana. Ia tia'i taeana mai atana tia'ikakaumana haukia ikoikiai hanona bero ebenakia Tirama nahunai kateao. Tirama nahunai teao haukia hanona maearima ekia rama taearanai aha'i, 'ao hauani ena nuataeai aha'i, 'ao maearima ha ena nuataeai aha'i, ia Tirama ena nuataeai terama. 'Abi weiana hanona maearima hauaninai emai baiatamaiai kipokia tamiaho. Ena nuabi taihana, nuabina weiana hanona Hamana herenai emai Nahuna hamohamona 'euna. Ia aonai aoko'o hoana mai 'abi tohana ebonu 'auna. Ioane ehore ia pouna ehinana eio etibaha, Au pouna ahinana hauna hanona neiana. Atibaha, au muri'uai nimai hauna etara haona'u pokina ia hauna emiaho 'uai ba au arama. Ia aoko'o hoana ebonu 'auna ba aika ikoikiai banamo ia herenai naha'i haoa'i haona. Tirama rauhubu ebenaka Mose imanai, ia aoko'o hoana mai 'abi tohana hanona Iesu Keriso herenai temai. Hau ha Tirama a'i eiha 'apuana. 'A Nahuna hamohamona Tirama herena 'akina nemiaho mai ia kipona abomo Tirama, ia hauna ehore Tirama eba'iobinaka.